إنها ليلة ينار، رأس السنة الأمازيغية. الحاجة بهية توقد النار لإعداد طبق الشرشم أو إيرشمن، الطبق الحاضر دوما على رأس الأكلات التقليدية احتفاء بقدوم العام الجديد. Nečnin deg ɣesira ntwejjad-d ircmen, ma nnak ulac ɣer-neɣ ad kkren yiwdan ad safren, wa d-awin kulci bac ad nwejjed ircmen. 4 iyam, 5 iyam, had ntwejjad ṭul ma ttahan deg ircmen. Ma ɣer-neɣ ca, ha ntwella si ɛcirt ɣer ɛcirt, nečč as-uceɣ ɣawsa, nettat ay-d-huc ɣawsa, ma ɣer cca. لإعداد الطبق تهتم المرأة الشاوية بتحضير التوابل والخضر واللحم المجفف ليكون المذاق لذيذا. Wa d-nwejjed ifelfel yeqquren, ṭmaṭem yeqquren, ticcert, lexliɛ, ibawen, lkesber ha hen-neddez qbel yennar, wa hen-nig kull jmiɛ bac ad ilin ircmen-nneɣ ḥlan. وليكون الطبق مطهوا جيدا، تسهر المرأة على وضع القمح في الماء لعدة ساعات قبل طهوه، مع إضافة ما يجعل الطبق كاملا شكلا ومضمونا. Diha d-ṣebḥen, wa hen-nessired, wa hen-nira hen-nessu, beṣṣeḥ diha ttnanan u hen-netḥerrak cca. Mɣir ad wen ṭul bac ur d-tadfen ca lmeluxiyya din s wadda, wa d-ḥerqen. Nira irden-nneɣ 3 n sswayeɛ llan ttnanan. Win mmiren, wa d-bbiɣ ifelfel ahni ad t-irɣda, wa d-rniɣ ṭmaṭem bac ad bhan. يحتل طبق الشرشم صدارة الأكلات التقليدية في ينار، ومهما تعددت الأطباق تبقى الاحتفائية ناقصة في غياب طبق إيرشمن.